ⵙⵙⵍⴰⵎ ⵏ ⵕⴱⴱⵉ ⴼⵍⵍⴰⵡⵏ ⴰⵢⵜⵎⴰⵜⵏ ⴷ ⵉⵙⵜⵎⴰⵜⵏ ⵍⵍⵉ ⴰⵖ ⵉⵜⵜⴰⵏⵏⴰⵢⵏ, ⴷ ⴱⵔⵔⴽⴰⵜ ⵖ ⵓⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴰⴷ. ⵏⵣⵡⴰⵔ ⴳⵉⵙ ⵣⵖ ⵍⵄⴰⵚⵉⵎⴰ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵎⴰⵍⵉ, ⴱⴰⵎⴰⴽⵓ. ⵜⴹⵉ ⵜⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵍⵄⵓⵍⴰⵎⴰ ⴷ ⵍⴼⵓⵇⴰⵀⴰ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵢⴰⵏ ⵍⴱⵔⵉⵃ. ⵜⵓⵍⵖ ⴳⵉⵙ ⴰⵎⵉⵔ ⵍⵎⵓⵎⵉⵏⵉⵏ ⵊⴰⵍⴰⵍⴰⵜ ⵏ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙ ⵚⴹⵉⵚ, ⴰⵜ ⵉⵏⵚⵕ ⵕⴱⴱⵉ, ⴼ ⵜⵎⴰⵣⵣⴰⵍⵉⵏ ⵏⵏⵙ ⵍⵍⵉ ⵏⵏ ⵉⴳⴰ ⵉ ⵓⵙⵙⵉⵡⵖ ⵏ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎ ⵖ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⴷ ⵖ ⵎⴰⵍⵉ ⵙ ⵚⵚⵉⴼⵜ ⵉⵥⵍⵉⵏ. ⴷⴰⵖ ⵜⴰⵢⵍⴳⵉ ⵏ ⵖⴰⵙⵙⴰⴷ ⵜⵜⵓⵙⴽⵉⵔ ⵙ ⵎⴰ ⵍⵍⵉ ⴼ ⵉⴹⵉ ⵓⵏⴼⴰⵇ ⵍⵍⵉ ⴼ ⵜⵎⵛⵓⵛⴽⴰ ⵜⴳⵍⴷⵉⵜ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵎⴰⵍⵉ ⵖ ⵓⵣⵎⵣ ⵏ ⵓⵎⵓⴷⴷⵓ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵙ ⴷ ⵉⴽⴽⴰ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵏⵏⵖ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⴰⵏⵏ. ⵙ ⵜⵎⵙⴽⵉⵔⵜ ⴰⴷ, ⵉⵍⴽⵎ ⴷ ⵜⴰⵢⵍⴳⵉ ⵏ ⵖⴰⵙⵙⴰⴷ ⵙ ⵓⵣⴰⴳⵯⵣ ⵏ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵍⵅⴰⵎⵉⵙ ⴷⴷⵓⵡⴰⵍⵉ ⵏ ⴷⴷⴰⵕ ⵍⴱⵉⴹⴰ ⵢⴰⵏ ⵓⴽⴰⴱⴰⵔ ⵉⴳⴰ ⵎⴰ ⵉⵜⵜⴳⴳⴰⵏ 100 ⵏ ⵍⴼⵓⵇⴰⵀⴰ ⴷ ⵍⴰⵢⵉⵎⵎⴰ ⵏ ⴰⵢⵜ ⵎⴰⵍⵉ, ⵔⴰ ⵙⵜⴰⴼⴷⵏ ⵖ ⵢⴰⵏ ⵓⵙⵍⵎⴷ ⵍⵍⵉ ⵔⴰⵙⵏ ⵉⵜⵜⵓⴼⴽⴰ ⵖ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ. ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵉⵏⵓⴱⵉⵙⵏ ⴷⴰⵔ ⵙⴰⵍⵡⴰ ⵍⵎⵇⴷⴷⵎ. ⴷ ⵍⴱⵉⵄⵜⴰ ⴷⴰⴳⵙ 100 ⵉⴷⵙⵏ, ⵓⵙⵉⵏ ⴷ ⴰⴷ ⵔⵎⴷⵏ ⴳⵉ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⵎⴰⴷ ⵉⵔⵉⵏ ⴷ ⵔⴼⵓⵇⵢⴰ ⴳⵉ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵙⵏ ⵏ ⵎⴰⵍⵉ. ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵉⵜⵜⴰⴷⴼ ⴳ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰ ⵏ ⵓⵣⵊⵊⵉⴷ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⴳⵉ ⵢⵉⵔⴰ ⴳ ⵎⴰⵍⵉ, ⵓⵎⵉ ⵅⴼ ⵏⵜⵡⴰⵏ ⴰⴷ ⴰⵙ ⵜⵙⵙⵔⵎⴷ ⵛⵉ ⵏ 500 ⵏ ⵔⴼⵓⵇⵢⴰ. العملية التي ⴰⵟⵟⴰⵙ ⴷ ⵉⵎⴰⵍⵉⵢⵏ ⵉ ⵢⵉⵔⵉⵏ ⴷⵉⵏⵏⵉ, ⴷⵉ ⵣⵎⴰⵔⴰ ⵙⵙⵎⵖⴰⵔⵏ ⵣⵣⴰⴳⵙⵏ, ⴷ ⵎⵓⵅ ⵜ ⵙⵙⵎⵖⴰⵔⵏ ⵣⵉ ⵍⴱⴷⴰ ⵣⵉ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ. الشرائح الاجتماعية من مسؤولين وعلماء وأئمة. Notre joie est immense. ⵔⴼⴰⵔⵃⵜ ⵏⵏⵖ ⴷ ⵜⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵜ ⴷⵉ ⵣⵎⴰⵔⴰ ⵏⵊⵎⵏ ⵜⴰⴷⴰⵏⵉⵏ ⴷⴳ ⵓⵎⵙⴰⵔⵓⴼ ⵉⵙⵎⵓⵏⵏ ⵣⵉ ⵍⴱⴷⴰ ⵊⴰⵔ ⵏ ⵎⴰⵍⵉ ⴷ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⵓ ⵖⴰⵏⵖ ⵏⵓⵣⵉ ⵖⴰⵏⵖ ⵔⵅⵉⵔ ⵉ ⵖⴰⵏⵖ ⵉⵜⵜⴳⴳ ⵓⵣⵊⵊⵉⴷ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. Avons trouvé que nos parents déjà ont trouvé avec leurs parents. ⴷⵉ ⵣⵎⴰⵔⴰ ⵜⵎⴰⵏⴰⵢⵏ ⵜⴰⵖⴷⵉⵏ ⵉ ⴼ ⵉⵜⵜⴰⵔⴰ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⵉ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵎⴰⵍⵉ, ⵎⴰⵜⵜⴰ ⴼ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏⵏⵙ ⴰⴷ ⴷⴷⴰⵔⵏ ⴳⵉ ⵔⴰⵎⴰⵏ ⵓ ⵜⵓⴷⴰⵔⵜ ⵏⵙⵏ ⴰ ⵜⴰⵏⵉⵜ ⴳⴰⵏ. ⴷⴰⵖ ⵜⴰⵢⵍⴳⵉ ⵏ ⵖⴰⵙⵙⴰⴷ ⵉⵍⵍⴰ ⴷ ⵖ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⵢⴰⵏ ⵓⴽⴰⴱⴰⵔ ⵉⴳⴰ ⵖ ⵉⵎⵙⴽⴰⵔⵏ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵍⵎⴰⵍⴰⵡⵉ. ⴷ ⵜⴰⵢⵍⴳⵉ ⵏ ⵖⴰⵙⵙⴰⴷ ⵉⵙⴱⵔⵔⴽ ⵓⵏⵎⵖⵓⵔ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵄⴱⴷ ⵍⵉⵍⴰⵀ ⴱⵏ ⴽⵉⵔⴰⵏ ⴰⴽⴰⴱⴰⵔ ⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⵉⴳⴰⵏ ⵖ ⵢⴰⵏ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ ⵍⵡⵓⵣⴰⵔⴰ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⴱⴷⵔ. ⴰ ⴳⵉⵙⵏ ⵏⴱⴷⵔ ⵍⵡⴰⵣⵉⵔ ⵏ ⵍⵓⵎⵓⵕⴰⵜ ⵏ ⴱⵕⵕⴰ ⴷ ⵜⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⵜⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏⵜ, ⵍⵡⵓⵣⴰⵔⴰ ⵏ ⵜⵣⴷⴷⵓⵖⵜ, ⵜⴰⵢⵔⵣⴰ ⴷ ⵍⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⵜⵉⵔⴰⵎ, ⴷ ⵡⵉⵏ ⵜⵜⵔⴱⵉⵢⵜ ⴷ ⵡⵉⵏ ⵜⵖⵔⵉ ⴷ ⵍⵄⵓⵍⵓⵎ ⴷ ⵜⵜⵉⴽⵏⵓⵍⵓⵊⵢⴰ. ⴷ ⵖ ⵓⵣⵎⵣ ⵏ ⵢⴰⵏ ⵓⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴷ ⵏⵏⵉⵜ ⵖ ⵓⵎⵓⴷⴷⵓ ⴰⴷ ⵏⵙⵏ, ⵉⵜⵜⵡⴰⴹⴼ ⴰⴷ ⵎⵛⴰⵛⴽⴰⵏ ⴷ ⵜⴳⵍⴷⵉⵜ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴼ ⴽⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵉⵏⴼⴰⵇⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵡⴰⵙⵜ. ⵏⵖⴰⵎⴰ ⵏⵏⵉⵜ ⴷ ⵉⵏⵓⴱⵉⵙⵏ ⵍⵍⵉ ⵀⵎⵎⴰⵏⵉⵏ ⴰⵢⵍⵍⵉ ⵍⴽⵎⵏⵜ ⵜⵉⴷⴷⵓⴽⴽⵍⴰ ⴷ ⵜⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⵉⵙⵎⵓⵏⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⵜⵉⵎⴷⴷⵓⴽⴽⴰⵍ. ⵜⴰⵢⵍⴳⵉ ⵏ ⵖⴰⵙⵙⴰⴷ ⵏⵏⵉⵜ ⵉⵍⵍⴰ ⴷ ⵢⴰⵏ ⵓⴽⴰⴱⴰⵔ ⵏ ⵉⵏⵎⵖⵓⵔⵏ ⵏ ⵜⵇⵉⵢⵢⴰⵜ ⵜⵓⴼⵍⵍⴰ ⵏ ⵍⵄⵙⴽⵕ ⵉⵜⵜⵓⵙⵍⵍⵃⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵍⵎⴰⵍⴰⵡⵉ ⵖ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ. ⴷ ⵖ ⵓⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵏ ⵓⵎⵓⴷⴷⵓ ⴰⴷ ⵏⵙⵏ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵙ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵉⴽⴽⴰ ⴷ ⵓⴽⴰⴱⴰⵔ ⴰⴷ, ⵎⵉ ⵉⵣⵡⴰⵔ ⵓⵏⵎⵖⵓⵔ ⵏ ⵜⵇⵉⵢⵢⴰⵜ ⵜⵓⴼⵍⵍⴰ ⵏ ⵍⵄⵙⴽⵕ ⵉⵜⵜⵓⵙⵍⵍⵃⵏ ⵏ ⵍⵎⴰⵍⴰⵡⵉ, ⵖ ⴹⴹⴰⵕⵉⵃ ⵏ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵍⵅⴰⵎⵉⵙ. ⵙⵔⵙⵏ ⵜⴰⴷⵍⴰ ⵏ ⵉⵊⴷⴷⵉⴳⵏ ⴼ ⵜⵙⵏⴹⴰⵍ ⵏ ⵉⴷ ⵍⵎⵕⵃⵓⵎ ⵊⴰⵍⴰⵍⴰⵜ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵍⵅⴰⵎⵉⵙ ⴷ ⵍⵃⴰⵙⴰⵏ ⵡⵉⵙ ⵙⵉⵏ, ⴼⵍⵍⴰⵙⵏ ⵉⵄⴼⵓ ⵕⴱⴱⵉ. ⴷ ⵖ ⵉⵙⵉⴳⴳⵯⵔⴰ ⵏ ⵣⵣⵉⵢⴰⵕⵜ ⴰⴷ ⵉⵙⵔⵙ ⵓⵏⵎⵖⵓⵔ ⵏⴱⴷⵔ ⵜⵉⵔⵔⴰ ⵏ ⵓⴼⵓⵙ ⵏⵏⵙ ⵖ ⵓⴷⵍⵉⵙ ⵏ ⵡⵓⵔⵖ ⵏ ⴹⴹⴰⵕⵉⵃ. ⵜⵎⴹⴼⴰⵕ ⵖ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⵜⵉⵡⵉⵣⵉ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ ⵜⵉⵙ 16 ⵏ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ. ⴷ ⵖ ⵓⵣⵎⵣ ⴰⴷ ⵔⴰⴷ ⴰⵡⵏ ⵏⵣⵔⵉ ⵖⴰⵙⵙⴰⴷ ⵙⵉⵏ ⵉⵙⵇⵇⵉⵍⵏ ⵀⵎⵎⴰⵏ ⵜⵉⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⴷ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙⵏ ⵍⵍⵉ ⵜⵙⴽⵔ ⵜⵎⵙⴷⵓⵙⵜ ⵏ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙ ⵙⵎⵎⵓⵙ ⵏ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ. ⴰ ⴳⵉⵙ ⵏⵣⵡⵓⵔ ⵙ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⵏ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⵍⵍⵉ ⵉⵜⵜⵡⴰⵢⵥⵍⴰⵢⵏ ⵉ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵉⵏⵄⴹⴰⴱ. ⵎⵉⵎⵓⵏ ⵚⵓⴼⵉ. ⵉⵎⵄⴹⴰⵕ ⵍⴰ ⵏⵉⵜⵏⵉ ⵣⵎⵔⵏ ⴰⴷ ⵓⵛⵏ ⵛⴰ ⵏ ⵍⵃⴰⵊⵜ ⵉ ⵍⵎⵓⵊⵜⴰⵎⴰⵄ ⵏⵙⵏ, ⵎⴰⵍⴰ ⵙ ⵜⵉⴷⵜ ⵜⵜⵓⴼⵉⵏ ⵍⵄⵉⵏⴰⵢⵜ ⴷ ⵓⵙⵍⵎⴷ. ⵛⴰ ⵏ ⵍⵎⵕⵕⴰⵜ ⵍⵉⵏⵜⴰⵊ ⵏⵙⵏ ⵉⵜⵜⵉⵍⵉ ⵢⵓⵄⵍⴰ ⵅ ⵍⵉⵏⵜⴰⵊ ⵏ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵉⵚⵃⵃⴰⵏ. إن شاء الله تجيب له. مثل اللوطيلات وفنادق كل شيء. 10 ⵏⵓⵡⴰⵎⴱⵉⵔ 2006 ⵎⵉ ⵉⴷⵛⵛⵏ ⵓⵣⵊⵊⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙ ⵚⴹⵉⵚ, ⴰⵜ ⵉⵃⴼⴹ ⵕⴱⴱⵉ, ⵍⵎⵔⴽⵣ ⵍⵡⴰⵟⴰⵏⵉ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵙⵙⴰⴷⵉⵙ ⵏ ⵉⵎⵄⴹⴰⵕ. ⵍⵎⵔⴽⵣ ⵍⵎⵎⴷⵏ ⴷⵉⵙ ⵉⵎⵄⴹⴰⵕ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵍⵃⵕⴼⵉ, ⴰⵎⵛⵏⴰⵡ ⵚⵚⴱⴰⵖⵜ, ⵜⴰⵍⴰⵅⵜ ⴷ ⵍⴼⵏⴷⴰⵇⴰ. ⵉⵍⵀⴰⵎ ⴷ ⵀⵉⵏⴷ ⴷ ⵢⵓⵙⴼ ⵍⵎⵎⴷⵏ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵎⵙⵔⴰⵃⵉⵢⵢⴰ. تنحس بالسعادة وتنحس ⵜⵃⵙⵙⵉⵖ ⵙ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵙⵙⴰⵄⴰⴷⴰ ⵜⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵜ ⴷ ⵍⴼⴰⵕⵃⵜ ⵅⵎⵉ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⴽⵓⵍⵍ ⵜⵜⵎⵏⵇⴰⵏ, ⴹⵃⵛⵏ ⴽⵉⴷⵉ. ⵍⴼⴰⵕⵃⵜ ⵜⵃⵙⵙⵉⵖ ⵣⵣⵉⵙ ⴷⴳ ⵡⵓⵔ ⵉⵏⵓ ⵖⵔ ⴷⴰⵅⵍ. سبب واحد الفرحة في القلب ديالي لا تتصور. ⴷ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵉⵎⵄⴹⴰⵕ ⵓⵔ ⵉⵙⵙⵉⵡⵉⵍⵏ, ⵎⴰⵛⴰ ⵉⵜⵜⵏⵓⴱⴰ ⵅⵙⵏ ⵓⴼⵓⵙ ⵏⵙⵏ ⴷⴳ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵜⴱⵔⴰⵜⵉⵏ ⵅⵙⵏ ⴰⴷ ⵙⵙⵉⵡⴹⵏ. المركز الوطني محمد السادس كيشتغل ⵍⵎⵔⴽⵣ ⴰⴷ ⵉⵅⴷⵎ ⵙ ⵢⵉⵛⵜ ⵏ ⵜⵓⵛⵔⵉⵛⵜ ⴰⴽⴷ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⴽⵜⴰⵔ ⴷⴳ ⵉⴳⵔⴰⵏ ⵏ ⵜⵜⵔⴱⵉⵢⴰ ⴷ ⵜⵜⴽⵡⵉⵏ ⵍⵎⵉⵀⴰⵏⵉ ⴷ ⵔⵔⵉⵢⴰⴹⴰ. والتكوين المهني والمجال الرياضي. ⵔⵔⵉⵢⴰⴹⴰ ⵓⵍⴰ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⵖⴰⵔⵙ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵓⵎⵛⴰⵏ ⴷⵉ ⵍⵎⵔⴽⵣ, ⵎⴰⵏⵉ ⵉⵎⵄⴹⴰⵔ ⵓⵍⴰ ⵏⵉⵜⵏⵉ ⵙⵙⵓⵊⴰⴷⵏ ⵉ ⵉⵎⵃⵉⵣⵡⴰⵔⵏ ⵉⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵏ ⵉⵜⵜⵡⴰⴳⴳⵏ ⴷⵉ ⵔⵔⵉⵢⴰⴹⴰ, ⵜⵓⵖⴰ ⴷⵉ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⵏⵉⵖ ⴷⵉ ⴷⴷⵓⵡⴰⵍ ⵏ ⴱⴰⵕⵕⴰ. ⴰⵎⵎⴰⵙ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵉⵜⵜⵢⴰⴳⴰⵏ ⵙ ⵢⵉⵙⵎ ⵓⵙⴰⵖ ⵏ Skills ⵉⵜⵜⵓⵙⴽⴰⵔ ⵎⵙⵉⵖⵔⵉⵜ ⴰⴷ ⵍⵉⵇⵍⵉⵎ ⵏ ⵍⵢⵓⵙⵓⴼⵉⵢⴰ ⵙ ⵓⴼⵓⴷ ⵏ ⵜⵎⵣⵣⴰⵍⵉⵏ ⵍⵍⵉ ⵜⴳⴰ ⵜⵎⵙⴷⵓⵙⵜ ⵏ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵙⵎⵎⵓⵙ ⵏ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ. ⴼⴰⵟⵉⵎⴰ ⵍⴽⵜⵎⵓⵔ. ⴷⴰ ⵉⵅⵜⵚⵚⴰ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⵉⴳⴰⵏ ⵡⵉⵏ ⵓⴱⴷⴰⴷ ⴷ ⵉⵄⵣⵔⵉⵢⵏ ⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵙⴷⵓⵙⵏ ⵜⵉⵥⴹⴰⵕ ⵏⵏⵙⵏ, ⴽⵔⴰ ⵉⴳⴰⵏ ⵙⵉⵙ. ⵛⵛⴱⴰⴱ ⴰⴷ ⵏ ⵍⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵍⵢⵓⵙⵓⴼⵉⵢⴰ ⵏⵜⵏⵉⵏ ⴰⵔ ⵙⵙⵓⵜⵓⵍⵏ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵜⵉⵙⴳⴳⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⴰⴷ ⵍⵢⵓⵙⵓⴼⵉⵢⴰ Skills, ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⴱⴹⵓⵏ ⴼ ⵡⴰⵏⴰⵡ ⵏ ⵜⵖⵔⵉ ⵍⵍⵉ ⴰⵙⵏ ⵉⵥⵍⴰ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⴰⴷ, ⵖⵉⴽⵍⵍⵉ ⵍⵍⴰⵏ ⵍⴱⵄⴹ ⴳⵉⵙⵏ ⵍⵍⵉ ⵔⴰⴷ ⴰⵛⴽⵉⵏ ⵙ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⴰⴷ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵙⵏⵓⴱⴱⵛⵏ ⴼ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵍⵅⴷⵎⵜ. جيت لهاد ال centre. ⵓⵛⴽⵉⵖ ⴷ ⵙ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⴰⴷ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵙⴼⴰⵢⴷⵖ ⵢⴰⵏ ⵓⵙⵍⵎⴷ ⴼ ⵉⴳⴳⵉ ⵏ ⴷⴷⵉⴱⵍⵓⵎ ⵍⵍⵉ ⵟⵟⴰⴼⵖ. ودابا اختاريت شعبة l'insertion. فضلت أنني ندير. ⵙⵜⵉⵖ ⴰⴷ ⵙⴽⵔⵖ réseau informatique ⵖ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⴰⴷ ⵏ ⵍⵢⵓⵙⵓⴼⵉⵢⴰ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵉⵥⴹⴰⵕⵖ ⴰⴷ ⵙⵉⴳⴳⵉⵍⵖ ⴽⵔⴰ ⵍⵅⴷⵎⵜ. لأنه اللي يقدر يخول ليا نمشي نقدر نبحث عن العمل. ⵉⵍⵍⴰ ⴳⵉⵙ ⵎⵏⵏⴰⵡ ⵜⵜⴰⵅⴰⵚⵚⵓⵚⴰⵜ ⵉⵙ ⵜⵜⵓⵀⵎⵎⴰⵏ, ⴷ ⵎⴰⵢⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⵃⵜⴰⵊⵊⴰ ⵜⴰⵔⵡⴰ ⵏ ⵍⵢⵓⵙⵓⴼⵉⵢⴰ ⴰⵛⴽⵓ ⵓⵔ ⵉⵍⵍⵉ ⵎⵏ ⵣⵓⵏⴷ ⴰⵎⵎⴰⵙ ⴰⴷ. ⴰⴷ ⵏⵙⵙⵓⵜⵔ ⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⴷ ⵢⴰⵡⵉ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵍⵃⴰⵊⵜ ⵍⵊⴷⵉⴷ. كنتمناو أنه يكون جايب شي حاجة جديدة لولاد اليوسفية. ⴰⵏⵓⵕⵥⵎ ⴼ ⵜⵥⵓⵕⵉ ⴷ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⴷ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵍⵍⵉ ⴷ ⵉⵜⵜⵔⴰⵔⴰⵏ ⵓⵔ ⴷ ⵉⵎⵉⴽⴽ ⵏ ⵉⵇⴰⵔⵉⴹⵏ ⴳⴰⵏ ⵖ ⵍⵓⵎⵓⵕⴰⵜ ⵍⵊⴷⵉⴷ ⵉⵙⵔⵙ ⵉⴷⴷⵓⵍ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⵔⴰⴷ ⵉⵙⵏⵓⵛⵛⴳ ⵍⵃⵔⴼⵜ ⵏⵜⵜⴰ ⴷ ⵓⵎⵙⴰⵖ ⵖ ⵜⵙⴳⴰ. برنامج من أجل. ⵏⴷⴷⵓⵍ ⵙⵉⵙ ⴰⴷ ⵏⴰⵡⵙ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵖ ⵓⵙⴷⵓⵙ ⵏ ⵜⵥⴹⵓⵕⵉⵏ ⵏ ⵜⵜⴰⵄⴰⵡⵓⵏⵉⵢⴰⵜ ⵓⵍⴰ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵜⵉⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵍⵍⵉ ⴷ ⵉⵜⵜⵔⴰⵔⴰⵏ ⵓⵔ ⴷ ⵉⵎⵉⴽⴽ ⵏ ⵉⵇⴰⵔⵉⴹⵏ ⴷⵓⵎ, ⵃⵜⵜⴰ ⵓⵍⴰ ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰⵜ ⵎⵥⵥⵉⵢⵏⵉⵏ, ⴰⵛⴽⵓ ⴷⴰⵔⵏⵖ ⵍⵢⴰⵇⵉⵏ ⵙ ⵎⴰⵙ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵎⴰⵢⴰⴷ ⵔⴰⴷ ⵉⴳ ⴰⵎⴰⵖⵉⵏ ⴱⴷⴰⴷ ⵏ ⵓⵙⵔⵙⵓ ⴷ ⵜⵏⴼⵍⵉⵜ ⵖ ⵍⵉⵇⵍⵉⵎ. المدينة وهذا الإقليم هذا غادي يزيد لقدام. ⴰⴷ ⵔⴰⴷ ⵏⵙⵙⴽⵙⵓ ⴼ ⵎⴰⵏⵣⴷ ⵍⵍⵉ ⵇⵇⴰⴷ ⵉⵙⴱⵔⴽ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⴰⴷ ⵍⵢⵓⵙⵓⴼⵉⵢⴰ Skills ⵍⴰⵃⵡⴰⵍ ⵏ ⵙⵉⴷⵉⵏ ⵏ ⵛⵛⴱⴰⴱ ⵏ ⵍⵎⴷⵉⵏⵜ ⴰⴷ. ⵏⵎⵓⵏ ⵏⵉⵜ ⴷ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵢⵓⵙⵉⵏ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ. ⵖ ⵡⴰⵔⵣⴰⵣⴰⵜ ⵜⵜⵢⴰⴳⴰ ⵜⴰⴷⴳⴳⵯⴰⵜ ⵏ ⵉⴹⴳⴰⵎ ⵜⵉⵏⴰⵡⵜ ⵏⵖⴷ ⵏⵏⴷⵡⴰ ⵜⵉⵙⵙ ⵎⵔⴰⵡⵜ ⵏ ⵓⵎⴷⵉⵡⵍ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⵍⵍⵉ ⵉⵜⵜⵓⵢⵥⵍⴰⵢⵏ ⵉ ⵡⴰⴼⴰⵜⵏ ⵓ ⴷⴷⵓⵔ ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖⵏ ⵖ ⵍⵊⵉⵀⵜ ⵉ ⵓⵙⴽⴽⵉⵔ ⵙ ⵉⴷⵏⵏⵉ ⵍⵍⵉ ⴼ ⵜⵉⵡⵉ ⵜⵎⵏⴹⴰⵡⵜ ⴷ ⵓⵣⵎⵣ ⵏ ⵙⵉⵏ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⵉ ⵓⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⵖ ⵏⵉⵜ ⵜⵜⵓⵙⴽⴰⵔⵏ ⴷ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖⵏ ⴷ ⵉⵎⵙⴳⴰⵏ ⵏ ⵍⵉⵇⵍⵉⵎ ⵏ ⵡⴰⵔⵣⴰⵣⴰⵜ, ⵜⵉⵏⵖⵉⵔ, ⵣⴰⴳⵓⵔⴰ ⴱⴰⵛ ⵓⵛⴽⴰⵏ ⴷ ⴼ ⴽⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵍⵓⵎⵓⵕⴰⵜ. ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⴷⴰⵔ ⵙⴰⵍⵡⴰ ⵍⵎⵓⵇⴰⴷⴷⴰⵎ. ⴰⵏⴳⵔⴰⵡ ⴰ ⴷ ⵡⵉⵙⵙ 10 ⴰⴳ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⵉⵅⴷⴷⵎⵏ ⴳ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵓⵢⴷⵓⴷ, ⵜⵜⵎⵙⴰⵡⴰⵔⵏ ⴷⴰⴳⵙ ⵅ ⵎⵉⵏ ⵣⵉ ⵉⵜⵜⴰⵎⵕ ⴷⴷⵓⵙⵜⵓⵔ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⴳ ⵢⵉⴳⵔ ⵏ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⵉ ⵉⵡⴰⵔⵎⵏ ⴰⴷ ⵢⵉⵔⵉ ⵊⴰⵔ ⵉⵎⴹⴱⴱⴰⵕⵏ ⴷ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵉⵅⴷⴷⵎⵏ ⴰⴳ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⴷⵉ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⵣⵉ ⵡⴰⵔⵣⴰⵣⴰⵜ, ⵣⵉ ⵣⴰⴳⵓⵔⴰ, ⵣⵉ ⵜⵉⵏⵖⵉⵔ. ⴳ ⵓⵏⴳⵔⴰⵡ ⴰ ⵙⵙⵓⵎⵔⵏⵜ ⵉⵎⵏⵓⵙⵏ ⵏⵙⵏⵜ ⴷ ⵉⵎⵅⵓⵎⴱⴰⵔ ⵉ ⵖⴰⵔⵙⵏⵜ. أؤكد أن ⵜⵡⴽⴽⴷ ⴰⵇⴰ ⴰⵎⵙⴰⵡⴰⵔ ⴰⴳ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⵉⵅⴷⴷⵎⵏ ⴳ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵓⵢⴷⵓⴷ ⵉⴳⴳⵓⵔ ⵎⵍⵉⵃ, ⵃⴹⴰⵕⵏ ⴰⵙ ⴰⵟⵟⴰⵙ, ⵙⵙⵉⵡⵔⵏ ⵅ ⵇⴰⵄ ⵎⵉⵏ ⵉⵛⵖⵍⵏ ⵔⴱⴰⵔ ⵏⵙⵏ, ⵅ ⵎⵉⵏ ⵉⵜⵀⵎⵎⴰⵏ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ, ⵎⵉⵏ ⵣⵉ ⵉⵜⵜⴰⵎⵕ ⴷⴷⵓⵙⵜⵓⵔ ⵓ ⵄⴰⵡⴷ ⵅ ⵔⵅⴷⵎⵜ ⴷ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵉ ⵉⵜⵅⵚⵚⴰ ⵅⴰⵙⵏ ⴰⴷ ⵅⴷⵎⵏⵜ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⵙ ⵢⵉⵅⴼ ⵏⵙⵏⵜ. منظومة القوانين المتعلقة بالحياة الجمعوية أو بميثاق الديمقراطية التشاركية. ⵎⵉⵏ ⵉⵜⵜⵡⴰⵏⵏⴰⵏ ⴳ ⵓⵏⴳⵔⴰⵡ ⴰ, ⵔⵅⵣⵕⴰⵜ ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⵖⴰⵔ ⵎⵓⵅ ⵖⴰ ⵢⵉⵔⵉ ⵓⵛⵔⴰⴽ ⵏ ⵓⵢⴷⵓⴷ ⴰⵎⵓⵅ ⵉⵜⵜⴰⵎⵕ ⴷⴷⵓⵙⵜⵓⵔ, ⴷ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵎⵉⵅ ⴰⴷ ⵜⵅⴷⵎ ⵣⵉ ⵜⵜⴰⵡⵏ ⵜⴰⵔⴱⵉⵄⵜ ⵉⵜⴱⴷⴷⴰⵏ ⵅ ⵓⵎⵙⴰⵡⴰⵔ ⴰ. ومختلف الفاعلين المعنيين بأدوار ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵉⵅⴷⴷⵎⵏ ⴳ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵓⵢⴷⵓⴷ ⵉⵜⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵅⵣⴰⵕⵏ ⵖⴰⵔ ⵎⵉⵏ ⴷ ⵢⵓⵙⵉⵏ ⴷⵉ ⴷⴷⵓⵙⵜⵓⵔ, ⵉ ⵉⵜⵜⴰⵎⵕⵏ ⵙ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⴷⵉ ⵎⴰⵢⵏⵏⴰⵜ ⵉⵀⵎⵎⴰⵏ ⵜⵉⵙⵖⴰⵔ ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⴷ ⵓⵛⵔⴰⴽ ⵏⵙⵏⵜ ⴳⵉ ⵙⵙⵉⵢⴰⵙⴰ ⴷ ⵜⴳⵎⵉ ⵏ ⴷⴷⵉⵎⵓⵇⵔⴰⵟⵉⵢⴰ ⴳⵉ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ. تنمية المواطنة المغربية. أولا، هناك مدخل تشريعي وقانوني. ⴷⴰⴱⵉⵃ ⴰⴷ ⵉⵜⴱⴷⴷⴰ ⵅ ⵓⵎⵙⴰⵡⴰⵔ ⴷ ⴳⵉⵜ ⵍⵃⵓⴽⵓⵎⴰ, ⴽⴰ ⵉⵙ ⵜⵜⵎⵛⴰⵡⴰⵔ ⴰⴽⴷ ⵓⵙⵇⵇⴰⵔ, ⵓⵛⵔⴰⴽ ⵏ ⵢⵉⵏⵏⴰ ⵉⵅⴷⵎⵏ ⴳ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵓⵢⴷⵓⴷ ⴳ ⵓⵙⵓⵊⴷ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ, ⵎⵉⵏⵣⵉ ⵜⴰⵎⵔ ⴷⴷⵓⵙⵜⵓⵔ, ⵔⵅⴷ ⵏⵏⴰ ⵜⵉⵏⵉ ⴰⵙ ⴰ ⵜⵇⵇⵉⵎ ⴰⵔ ⵎⴰⵔ ⵉⵙ ⵉⴷ ⵢⵓⵙⵉⵏ. ⵖ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵓⴱⵔⵣ ⴰⵎⴰⴹⴰⵍ, ⴷⵡⵍⵏ ⵜⵓⴳⵜ ⵉⵏⴰⵖⴰⵏ ⵉⵙⵔⵜⴰⵏ ⵙ ⵉⵙⴳⵓⵔⵜⵏ ⵏ ⵊⵊⵕⵜ ⵏ ⵟⵟⴰⴱⵉⵄⵜ ⵍⵍⵉ ⵢⵓⵜⵏ ⵜⵙⵉⵖⵔⵉⵜ ⴰⴷ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵍⴼⵉⵍⵉⴱⵉⵏ. ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵎⵥⵉⵢ ⵓⵛⵜⵉⵛ ⴷⴰⵢⵎⴰⵏ ⴷ ⵡⴰⴹⵓ ⵉⵊⵀⴷⵏ ⵍⵍⵉ ⵢⵓⵜⵏ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⴱⴷⵔ, ⵉⵜⵜⵎⴰⵜⵜⵉ ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵙ ⵎⵏⵉⴷ ⵏ ⵍⴼⵉⵜⵏⴰⵎ ⴷ ⵚⵚⵉⵏ. ⴷⴰ ⵉⵙⵜⵓⴼⵓ ⵍⴱⵔⵉⵃ ⴰⴷ ⵍⴷⵉⵏ ⵉⵎⵙⴳⴳⴰⵔⵏ ⵏ ⵍⴼⵉⵍⵉⴱⵉⵏ, ⵏⵏⵉⴳ ⵏ 10000 ⵏ ⵎⴷⴷⵏ ⴰⴷ ⵉⵚⵕⴼⵏ ⵖ ⵊⵊⵕⵜ ⴰⵏⵏ ⵍⵍⵉ ⵉⵙⵔⴳⴰⵏ ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵓⵔ ⴷ ⵉⵎⵉⴽⴽ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ ⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵃⵏⵣⴱⵓⵏⵜ ⴰⵣⵏⵏⵜ ⵓⵔ ⴷ ⵉⵎⵉⴽⴽ ⵏ ⵜⵡⵉⵙⵉⵡⵉⵏ, ⵜⵉⵔⴰⵎ ⴷ ⵓⵙⴷⵓⵍ ⴷ ⵉⵙⴰⴼⴰⵔⵏ. ⴷⴰⵖ ⵎⴰⴷ ⵉⵥⵍⵉⵏ ⵉⵙⴳⵓⵔⵜⵏ ⵏ ⴷⴷⵄⵓⵜ ⵏ ⵙⵓⵔⵢⴰ, ⵙⵓⵍ ⵉⵎⴹⴼⴰⵕ ⵖ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⴰⵏⵏ, ⵙⵍⴰⵡⴰⵏⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵜⴰⵎⴰⵡⵉⵏ ⵏ ⵍⵄⴰⵚⵉⵎⴰ ⴷⵉⵎⴰⵛⵇ ⴷ ⵎⵏⵏⴰⵡⵜ ⵜⵙⴳⵉⵡⵉⵏ ⵅ ⵜⴳⴰ ⵃⴰⵍⴰⴱ ⵙ ⵜⵉⵥⵍⵉⵏ. ⵉⵎⴹⴼⴰⵕ ⵓⵎⵉⵖ ⵏⵉⵜ ⵉⵛⴷⴷⴰⵏ ⵏⴳⵔ ⵍⵄⵙⴽⵕ ⵉⵡⴰⵍⴰⵏ ⵉ ⵓⵎⵖⴰⵔ ⴱⴰⵛⵛⴰⵕ ⵍⴰⵙⴰⴷ ⴷ ⵉⵎⵄⴰⵕⴹⵏ ⵏⵏⵙ ⵏⴽⵔⵏⵉⵏ. ⴷ ⵉⵜⵜⵓⵏⵏⴰ ⵎⴰⵙ ⵎⵏⵏⴰⵡ ⵉⴽⴰⴱⴰⵔⵏ ⵏ ⵍⵄⵙⴽⵕ ⵉⵡⴰⵍⴰⵏ ⴱⴰⵛⵛⴰⵕ ⵙⵔⵙⵏ ⴷⴰⵖ ⴰⴼⵓⵙ ⵏⵏⵙⵏ ⴼ ⵎⵏⵏⴰⵡⵜ ⵜⵙⴳⵉⵡⵉⵏ, ⵙⵍⴰⵡⴰⵏⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵜⴰⵎⴰⵡⵉⵏ ⵏ ⵃⴰⵍⴰⴱ. ⵖ ⵜⵉⵣⵉ ⵏⵏⵙ ⵖ ⵉⵎⴹⴼⴰⵕ ⵓⵎⵉⵖ ⵖ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⴰⵏⵏ, ⵊⵎⵄⴰⵏ ⵖ ⵡⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵉⵅⴼⴰⵡⵏ ⵏ ⵜⴰⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵉⵎⵄⴰⵕⴹⵏ ⵏ ⴱⴰⵛⵛⴰⵕ ⵍⴰⵙⴰⴷ ⵖ ⵍⵄⴰⵚⵉⵎⴰ ⵏ ⵜⵓⵔⴽⵢⴰ ⵉⵙⵟⴰⵏⴱⵓⵍ. ⴰⵔ ⵜⵜⴰⵔⵎⵏ ⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵎⵛⴰⵛⴽⴰⵏ ⴼ ⵢⴰⵏ ⵕⵕⴰⵢ ⴷ ⴰⵡⴷ ⵜⵙⴳⵉⵡⵉⵏ ⵉⵎⴽⵔⵏ ⵍⵍⵉ ⴳⴰⵏⵉⵏ ⴰⴼⵏⴰ ⵏ ⵏⵏⵉⴹⴰⵎ ⵏ ⴱⴰⵛⵛⴰⵕ, ⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵜⵏ ⵎⵛⴰⵛⴽⴰⵏ ⴼ ⵢⴰⵏ ⵕⵕⴰⵢ ⵖ ⵎⴰⴷ ⵉⵥⵍⵉⵏ ⵜⴰⴷⵔⴰⵡⵜ ⵖ ⵓⵊⵎⵓⵄ ⴰⴷⴷⴰⵡⵍⵉ ⵡⵉⵙⵙ ⵙⵉⵏ ⵏ ⵊⵉⵏⵉⴼ, ⵎⵉ ⵜⴰ ⵓⵔ ⵉⵜⵜⵓⵃⴷⴷⴰⴷ ⵓⵣⵎⵣ. ⵏⵡⵔⵔⵉ ⴷ ⵙ ⵎⴰⵢⵍⵍⵉ ⵉⴳⴳⵯⵔⴰⵏ ⵖ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵉⴳⵓⵍⵏ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ, ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵖ ⵡⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵖ ⵓⴳⴰⴷⵉⵔ, ⵜⵙⵙⴼⵓⴳⵍⴰ ⴷⴰⵖ ⵙ ⵓⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏⵏⵙ ⵍⵍⵉ ⵉⴳⴰⵏ ⵡⵉⵏ ⵜⵜⴰⵙⴰⵎⵓⵃ, ⵙ ⵍⵎⵄⵏⴰ ⵏ ⵓⵙⵙⵓⵔⴼ, ⵍⵍⵉ ⴷ ⵙⵔⵙ ⵢⵉⵡⵉⵏ ⴰⴹⴰⵕ ⵜⵉⵎⵔⴰⵡⵉⵏ ⵏ ⵍⴰⵍⴰⴼ ⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵏⵏⵖ ⵓⵍⴰ ⵉⴱⵕⵕⴰⵏⵉⵢⵏ ⵍⵍⵉ ⵍⵍⴰⵏⵉⵏ ⵖ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⴰⴷ ⵖ ⵓⴳⴰⴷⵉⵔ. ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⴼ ⵓⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⴰⴷ ⴷⴰⵔ ⵍⵃⵓⵙⴰⵢⵏ ⴰⵎⴰⵣⴰⵍ. ⵖⵉⴷ ⵖ ⵓⵎⵚⵕⵉⵢ ⴰⴷ ⴰⵖ ⵙⵙⴼⴰⵍⵏⵜ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⴼⵓⴳⵍⴰ ⵏ ⵓⵙⵙⵓⵔⴼ ⵏⵉⵖ ⵜⵜⴰⵙⴰⵎⵓⵃ, ⴰⵎⵓⵙⵙⵓ ⴰⴷ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵖ ⴷⵔⵓⵏ ⴽⵉⴳⴰⵏ ⴷ ⵉⵎⴰⵙⵙⵏ ⴷ ⵉⵏⵖⵎⴰⵙⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵖ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ, ⴰⴷ ⴷⵔⵓⵏ ⴰⵡⴰⵍ ⴼ ⵢⴰⵜ ⵜⴰⵍⵖⴰ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵉⴳⴰⵏ ⵜⵉⵏ ⵡⴰⵜⵉⴳ, ⴰⵙ ⵜⵜ ⵉⴳⴰⵏ ⴷ ⵓⵎⵙⴰⵡⴰⵍ ⵏⴳⵔ ⵜⵓⵙⵙⵏⵉⵡⵉⵏ ⵏⵉⵖ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⴷ ⵓⵎⵙⴰⵡⴰⵍ. ⵖⵉⴷ ⴰⵖ ⵣⵡⴰⵔ ⵉⵛⵃⵕ ⵓⵎⵙⴰⵡⴰⵍ ⵓⵔ ⵜⴰ ⵏⵎⵎⴰⵜⵜⵉ ⵙ ⵓⵎⵍⴰⵍ ⵏ ⵢⵉⵍⵍ ⵏ ⵓⴳⴰⴷⵉⵔ. إشارات قوية بأنه هذه منطقة ديال التسامح، منطقة ديال الانفتاح. وكتعرفوا بأنه هذا البرنامج كذلك هو من بعد كيولي برنامج تلفزيوني، واللي هو كيشوفوه واحد العدد ديال المشاهدين في العالم، يعني عبر القنوات التلفزيونية. ⵎⴽⵍⵍⵉ ⵙ ⵟⵟⴰⵕⵏⵜ ⵜⵉⵍⵍⴰⵙ ⴼ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵓⴳⴰⴷⵉⵔ, ⵉⵙⵙⵏⵜⵉ ⵉⵎⵉⴽⴽ ⵓⵚⵎⵎⵉⴹ, ⵉⵎⵉⴽⴽ ⵙ ⵉⵎⵉⴽⴽ ⵜⵙⵙⵏⵜⵉ ⵔⵖⵓⵜ ⵏ ⵓⵥⴰⵡⴰⵏ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵙ ⵜⵎⵍⴷⴰ ⵏ ⵓⵙⵏⵜⵉ ⵏ ⵜⴼⵓⴳⵍⴰ ⵏ ⵓⵙⵙⵓⵔⴼ ⵖ ⵓⵎⵍⴰⵍ ⵏ ⵢⵉⵍⵍ ⵏ ⵓⴳⴰⴷⵉⵔ. ⴰⵎⵓⵙⵙⵓ ⵖ ⵜⵙⵓⵜⵍⵜ ⵏⵏⵙ ⵜⵉⵙⵙ ⵜⵥⴰⵜ ⵉⵍⴽⵎ ⴰⴷ ⵉⵙⴽⵔ ⵉⵏⴱⴳⵉⵡⵏ ⴷ ⵉⵎⴷⴷⵓⴽⴽⴰⵍ ⵅ ⴽⵔⴰ ⵉⴳⴰⵜ ⵜⴰⵙⴳⴰ ⵖ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ. ⴰⴳⴷⵓⴷ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⴷ ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵡⴰⵏⴰⵡⵏ ⵏ ⵓⵥⴰⵡⴰⵏ ⵏ ⴱⵕⵕⴰ ⵓⵍⴰ ⴰⴳⵏⵙ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ, ⵣⵓⵏⴷ Vincent Niclo, Michel Fugain, Collectif Métissé, Kenza Farah, ⴰⵛⴽⵉⵏ ⴷ Ribab Fusion ⴷ ⵉⵏⴰⵥⵓⵕⵏ ⵏⵏⵉⴹⵏⵉⵏ. ⴰⵢⵍⵍⵉ ⴷ ⵏⵉⵜ ⵉⵍⴰ ⵓⴳⴷⵓⴷ ⵙ ⵜⵓⴳⵜ. ⵖⵉⴷ ⵉⴼⵓⵍⴽⵉ ⴱⵣⵣⴰⴼ, ⵎⵄⴰ ⵏⵏⵉⴹⴰⵎ ⵉⵙⵜⵡⴰ, ⴽⵓⵍⵍⵛⵉ ⵉⴳⴰⴷⴷⴰ, ⵍⵃⴰⵎⴷⵓ ⵍⵉⵍⵍⴰⵀ. ⴰⵔ ⵏⵜⵜⵎⵏⵏⴰ ⴷⵉⵎⴰ ⵉⴳ ⵖⵉⴽⴰⴷ ⴽⵓⵍ ⵄⴰⵎ, ⵉⵏⵛⴰⵍⵍⴰⵀ. ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵍⵍⵉ ⵙⵙⵓⵔⵣⵏ ⵖⵉⴷ, ⵉⴼⵓⵍⴽⵉ ⵣⵄⵎⴰ ⴱⴰⵛ ⴰ ⴳⵉⵙ ⵏⵥⵕ ⵊⴰⵎⵉⵄ ⵍⴼⵏⵏⴰⵏⵉⵏ ⵏ ⵍⵄⴰⵍⴰⵎ ⴷ ⴽⵓⵍⵍⵛⵉ. ⴷ ⴰⵔ ⴱⴷⴷⴰ ⵏⵜⵜⵉⵍⵉ, ⵉⵏⵛⴰⵍⵍⴰⵀ ⵉⵙⵜⴰⵎⵔⵔ ⵀⴰⴷⴰ, ⵢⵉⵍⵉ ⴽⵔⴰ ⵉⴳⴰⵜ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴽⵓⵍⵍⵛⵉ. ⵎⵛⴰⵔⴽⵉⵏ, ⵓⵛⴽⴰⵏ ⴷ ⵅ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ, ⵉⴼⵊⵊⵉⵊ ⵛⵛⴰⴱⴰⴱ ⵓⴳⴰⴷⵉⵔ, ⵜⴰⵎⵉⵜ ⵓⵍⴰ ⵖⵉⴷ, ⵓⵛⴽⴰⵏ ⴷ ⵅ ⴱⵕⵕⴰ, ⵙⵙⵎⵉⵢⵜ, ⵍⵍⵉ ⴷ ⵓⵛⴽⴰⵏ ⵅ ⴼⵕⴰⵏⵙⴰ, ⵟⵟⴰⵍⵢⴰⵏ, ⴽⵓⵍⵍⵛⵉ ⵓⵛⴽⴰⵏ ⴷ, ⵍⵅⵉⵔ ⴰⴷ ⵉⴼⵊⵊⵉⵊ ⴱⵣⵣⴰⴼ. ⵜⴳⵍⵎ ⵜⵎⵏⵙⵉⵜ ⵏ ⵉⴹⴳⴰⵎ ⵜⴰⴷ ⵉⴳⴰⵏ ⴼ ⴰⵖ ⵏⵉⵜ ⵖ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵓⴳⴰⴷⵉⵔ ⴷ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⴰⴽⴽⵯ. ⵜⴰⴼⵓⴳⵍⴰ ⵢⵓⵙⵉⵏ ⴽⵉⴳⴰⵏ ⴷ ⵉⵏⴰⵎⴽⵏ ⴷⵔⴰⵏⵉⵏ ⴳⴰⵏⵉⵏ ⵡⵉⵏ ⵡⴰⵜⵉⴳ, ⴰⵖ ⵏⵉⵜ ⵉⴳⴰ ⵓⵙⵙⵓⵔⴼ ⵏⵉⵖ ⵜⵜⴰⵙⴰⵎⵓⵃ. ⵏⵎⵓⵏ ⵏⵉⵜ ⴷ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵥⵍⵉⵏⵉⵏ ⵙ ⵉⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔⵏ, ⵖ ⵜⴳⴰ ⵜⵙⵓⵜⵍⵜ ⵜⵉⵙⵙ ⵙⵏⴰⵜ ⵏ ⵓⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⵍⵍⵉ ⵉⵜⵜⵓⵙⵙⵏ ⵙ ⴱⵓⵄⵏⴰⵏ ⵉⵎⵟⵟⴼⵏ ⵍⵉⵇⵍⵉⵎ ⵏ ⴼⵉⴳⵉⴳ, ⵎⵏⵏⴰⵡⵜ ⵜⵉⵏⴰⵡⵉⵏ ⵖⵎⴽⴰⵏⵏ ⴷ ⵢⵉⵡⵉⵣ ⵉ ⵓⵎⴰⵔⴳ. ⵉⵃⵕⵚ ⵏⵏ ⵙ ⵓⵀⵢⵢⴰ ⵓⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⴰⴷ, ⵉⵙⴷⵡⵍ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵍⵢⵓⵙⴼⵉ. ⴽⵛⵎⵏⵜ ⵖ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵓⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⴱⵓⵄⵏⴰⵏ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵍⴰⵚⵍ, ⵜⴰⵙⵓⵜⵍⵜ ⵜⵉⵙⵙ ⵙⵏⴰⵜ, ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵉⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔⵏ, ⵣⵓⵏⴷ ⴰⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴰⴷ ⵖ ⵎⵔⴰⵏ ⴰⵡⴰⵍ ⵉⵎⵔⵣⴰ ⴷ ⵉⵙⵍⵎⴰⴷⵏ ⴼ ⵜⴰⵍⵖⴰ ⵏ ⵎⴰⴷ ⵉⴳⴰⵏ ⵜⴰⵙⵜⵔⴰⵜⵉⵊⵉⵜ ⵏ ⵜⵏⴼⵍⵉⵜ ⵏ ⵜⵎⴰⵍⵍⴰⵢⵜ ⵏ ⵜⵡⵉⵣⵉ ⵏⵖⴷ ⵙⵙⵉⵢⴰⵃⴰ ⵜⵜⴰⴹⴰⵎⵓⵏⵉⵢⴰ, ⵕⵅⴰ ⴰⵡⴷ ⵖⵉⵔ ⵖ ⵉⴼⴼⵓⵙ ⵏ ⵓⴳⵎⵎⵓⴹ ⵏ ⵜⴳⵍⴷⵉⵜ. ⵙⵉⵡⵍⵅ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵅⴼ ⵓⵙⴽⴰⵏ ⴰⵇⴷⵉⵎ, ⵅⴼ ⵉⵙⵎⴹⴰⵍ ⵉⵇⴷⵉⵎⵏ, ⵜⵉⵎⴰⵔⵛⵉⵏ, أي مدافن التومولي, ⵙⵉⵡⵍⵅ ⵅⴼ ⵍⴱⵏⵉ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵓⵊⵊⴰⵏ ⵡⵓⴷⴰⵢⵏ, ⵙⵉⵡⵍⵅ ⵅⴼ ⵜⵎⵍⵙⴰ ⵏ ⵜⵡⵜⵎⵉⵏ ⴷ ⵉⵔⴳⵣⵏ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵙⵎⵓⵜⵜⵔⴳⵏ ⵎⴷⴷⵏ, ⵉⵍⵉⵏ ⵉⵙ, ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵉⵅⴷⵎ ⵙⵙⵉⵢⴰⵃⴰ ⴳ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ. ⵖ ⵏⵉⵜ ⵉⵍⵍⴰ ⵓⴳⴷⵓⴷ ⵏ ⵓⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⴱⵓⵄⵏⴰⵏ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵍⴰⵚⵍ ⴷ ⵉⵏⴱⴳⵉⵡⵏ ⵏ ⵜⴰⵍⵖⴰ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ, ⴷ ⵓⵏⴰⵥⵓⵕ ⴰⴷⵣⴰⵢⵔⵉ ⵣⴰⵢⴰⵏ ⴳⴷⵉⵛ, ⵖⵎⴽⴰⵏⵏ ⵓⵍⴰ ⵜⴰⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵏ ⵃⴰⵎⴰⵢⵉⵎ ⵙⵙⴰⵍⴰⵎ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⵣⵖ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵍⴽⵓⵏⴳⵓ ⵜⴰⴷⵉⵎⵓⵇⵕⴰⵟⵉⵜ, ⵍⵍⵉ ⵙⵙⵓⵙⵎⵏ ⴰⴳⴷⵓⴷ ⵙ ⵉⵣⵍⴰⵏ ⵏⵏⵙ ⵃⵍⴰⵏⵉⵏ. Usiɣ-d ar da iwakkenni ad xedmeɣ la promotion à la culture berbère. D asmekti daɣen, uqbel ad d-aseɣ ar dagi ar Maroc, ruḥeɣ ar Palestine, c'est le festival international pour la paix. Ruḥeɣ daɣen en Ukraine dans le cadre des échanges interculturels, usiɣ-d ar dagi ar Maroc. Donc mon but, l'objectif-inu iwakkenni taqbaylit, akken tamaziɣt ad tettwassen akk di ddunit. On espère vraiment jouer plus au Maroc parce que là, le Maroc, c'est un patrimoine, un grand patrimoine culturel parce que toute l'Afrique, c'est le Maroc et le Maroc, c'est toute l'Afrique. ⵉⴳⴰ ⵓⵡⵜⵜⴰⵙ ⵏ ⵓⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴰⵙⵔⵙⵓ ⴷ ⵓⵙⴽⵛⵎ ⵏ ⵓⵙⵏⵉⴼ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⵉⵡⵉⵏ ⴷ ⵓⵥⴰⵡⴰⵏ ⵏ ⵉⴼⴼⵓⵙ ⵏ ⵓⴳⵎⵎⵓⴹ ⵏ ⵜⴳⵍⴷⵉⵜ, ⴷ ⵓⵃⴱⵓ ⵏ ⵓⴽⴽⵓⵙ ⵏⵖⴷ ⵍⵎⴰⵡⵔⵓⵜ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵏ ⵓⵥⴰⵡⴰⵏ ⵏ ⵜⵙⴳⴰ. ⵜⴰⵏⵎⵎⵉⵔⵜ ⵉⵔⵖⴰⵏ ⴼ ⵓⴷⵓⵡⴰⵏ ⵏⵏⵓⵏ, ⴰⵣⵓⵍ ⴷ ⵓⵊⵊⴰⵇ ⵏ ⵓⴼⵓⵍⴽⵉ.